Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bulik pulang kita di podcast Kesultanan Banjar. Iya. Nah, dari Sekretariat Kesultanan Banjar di Banjarmasin. Hari ini gugup kah, Jar? Gugup. Waduh, hai. Karena istimewa banar pang hari ini. Iya. Bujur. Kita akan membicarakan, waduh, mengulik dan membahas dan mencari tahu tentang Sosok. sosok yang pasti bagian pian tahu, Iya. pasti bagian pian suah mendengar lagunya. Iya. Wah, ya kalau. Sang Paris maestro, jurang Berantai, maestro. Sang maestro sidin nih. Apa aja lagunya? Nang diakui bukan hanya oleh kita orang-orang Banjar, iya, habis itu nasional dan juga internasional. Nah, ya Allah, bujur. Nah, itu. Jadi kita alhamdulillah kedatangan langsung dari juriat beliau, yaitu anak dari almarhum Bapak Anang Ardiansyah. Noh, Bapak Rizwan. Woi, tepuk tangan dulu bagian kita. Nah, Enggih. Terima kasih, Pak lah, sudah Sama-sama, berelaan. Enggih. mau berkunjung ke Sekretariat Kesultanan Banjar di tengah kesibukan pian nih. Wah, ini Ah, mirip lah, mirip pejak lo sidin. Mirip. Yang pasti awak sidin sama tingginya dulu lawan Abah Anang. Enggih. Nah, jadi itu apa, mungkin kita akan apalah, ada betakon lah, betakon mungkin beberapa hal yang di sisi lain lah yang kita kenal tentang sosok Anang Ardiansyah yang mungkin orang kenalnya itu sebagai musisi. Maestro lagu Banjar. Nah, itu mungkin kita karena ini langsung oleh anak beliau, putra beliau, nggih, kita hendak tahu nih sisi lain sosok seorang Anang Ardiansyah di mata keluarga. Iya, nah, iya, kalau sebagai sosok seorang ayah dan sebagai sosok seorang musisi. Iya, oh, kan pasti banyak nang kada tahu nih ya Pasti kalau banyak nang karena kada tahu. Zaman dahulu tuh kada ada acara gosip tuh kada ada. Kada ada, kada ada Insert. Kada ada, kada ada. Kayak apa kabar pian, Pak? Alhamdulillah baik. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Di Banjar aja pian, Pak lah. Di Banjar aja, nggih. Nggih, di Banjar. Nggih, nggih. Nggih, ulun profesi jadi guru, guru SMA. Nggih. Jadi ya itu pang sambil menjagakan karya-karya sidin. Nggih, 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 nggih. Nah, jadi pertanyaan selanjutnya, Pak lah, pian ini anak keberapa dan berapa bersaudara dari anak Pak Anang Ardiansyah nih, Pak? Pak Anang Ardiansyah ini, beliau ini, profesi beliau itu sebagai tentara. Nah, tentara, tertulis, iya, sebagai Tentara Nasional Indonesia. Waktu itu ABRI kan, waktu zaman sidin, zaman Orde Baru itu Nggih. sidin juga seniman. Nggih. Jadi sidin tertulis di situ bahwa anak dari istri pertama yang tertulis di, apa namanya, di rekod sidin di TNI itu Nggih. sidin memiliki enam anak. Ulun anak ketiga. Nggih, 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 nggih. Anak pertama tuh sudah meninggal, nggih, di Sidoarjo, Surabaya meninggal. Nggih. Tertinggal ada kakak ulun di Jakarta. Nggih. Saudari adi ulun, itu ada ading lagi dua binian, hanyar ading pulang lakian seikung. Nggih, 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 nggih. Itu jadi pas bisi enam anak. Enam anak, pian yang ketiga malah. Ulun anak ketiga. Nggih, nggih. Jadi berarti sisa lima lagi lah karena meninggal jar, nggih, yang tadi sikung. Sisa lima lagi yang, nggih, masih, nggih, hidup. Nggih, nggih. Nggih. Jadi tapi memencar nih lah, ada di beberapa di Jakarta, Nggih, nggih. Sisanya di sini seberataan, sisanya. Iya. Yang ada di Jakarta seikung. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Nah, sebelum kita ke sosok sidin secara personal nih nah, Pak. Nggih. Kayak apa sidin tuh menjadi seorang ayah bagi anak-anaknya nih, Pak? Sidin itu terkenal waktu itu kami tinggal lagi halus itu kita di Kelayan, di Gagah Lurus. Nggih. Mungkin orang Gagah Lurus tahu barataan lawan sidin, mengawini mama. Kebetulan Kai itu orang Gagah Lurus, Kelayan. Nggih, nggih, nggih. Kami lagi halus di sana. Sidin itu memang terkenal keras karena sidin terbawa TNI sidin kan. Iya, iya, iya. Lawan hidup sidin kan mulai lagi halus sidin yatim. Nggak, kada bisi kuitan laki nang menggaduh, kuitan bini aja. Iya, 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 iya. Jadi sidin itu tertempa oleh kondisi sidin harus mandiri, harus, nggih, dan lain-lain, nggih. Dan sidin banyak dibiayai oleh paman-paman sidin. Nah, kalau ulun menilai sidin sebagai abah, sebagai abah seharian itu memang sidin disiplin. Sidin, nggih, nggih, mengutamakan keagamaan. Iya, agama. Iya, jadi, iya. Setiap ada apa, maghrib tuh harus berkumpul berataan. Nggih, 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 nggih. Baik itu setiap ada sembahyang tuh harus nomor satu dan Iya, iya, lain-lain. Iya, iya. Jadi sidin itu membawa kegiatan keseharian tuh selalu agamis. Nggih, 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 nggih. Islam. Basalaman lawan orang tuha, nggih, nggih, menghormati orang tuha. Itu pang nang ulun tangkap selama sidin masih hidup waktu itu. Nggih. Jadi lagi halus. Nggih, nilai-nilai agama lawan etika tuh lah, itu anu banar sidin lah, nomor satu. Nomor satu. Nggih, nggih. Itu pang nang kita rasakan tuh. Walaupun kadang-kadang sidin tuh keras jua. Nggih, nggih. Kalau melajari anak, kalau umpamanya ada kesalahan anak tuh malahan asa bujur-bujur keras sidin. Tentara, Pak. Jaka dikategorikan wahini kira-kira anu pang lah, kekerasan terhadap rumah tangga tuh masuk pang kira-kira. Nggih, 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 nggih. Tapi pola didik bahari lawan wahini kan Nah, itu. lain. Ya, Beda-bedanya dahulu kan nang di, amun kada kaitu jua nang dilatih ini jua pulang. Iya. Bisa. Amun kada semi militer jua Itu, Pak. Iya. Jadi sampai terkenal di kampung tuh sidin tuh orangnya keras. Jadi Nggih. Ya istilahnya kalau ulun kada membahas KDRT, karena kalau memang kita bahas tuh, wahini kan ada pola bahwa anak ketika sudah dewasa mengingat apa, pola pendidikan orang tua bahari karas banar, bisa masuk KDRT. Nah, ini, nggih, bujur, bujur. Jadi kalau lepas dari itu kada jua sebenarnya sidin mendidik. Mendidik keras sampai kakak tuh sampai suah dipatak sidin di lumpur. Iya, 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 iya. Separuh kepala saking anunya nih nah. Nggih, nggih, nggih. Nakal banar orangnya. Iya, iya. Jadi kakak tuh, kami tuh menangis aja melihat disunduki sidin dalam kamar mandi, macam-macam aja. Uma, bahari dasar keras banar, kami nang betiga nih yang berasa banar. Iya, iya. Betiga tuh berasa banar kami dididik sidin sampai ya itu pang. Berarti mucil juga kira-kira lagi halus nih ya kalau. Sampai orang kampung tuh mati ganya jar kuitan nih. Nggih, nggih. Sampai dipatak sampai sagulu orang di lumpur nah, kayak apa saking nakalnya. Iya. Bahari tuh. Tapi itu yakin anu Pak lah, Pak, sebagai Pesannya lah. bentuk-bentuk didikan lah, ya kan, didikan moral, disiplin dan mental ya, kalau mental lawan anak nih. Tapi kan kenapa jar ulun itu didikan, di satu sisi lain kan banyak sidin menulis syair-syair tentang cinta nang romantis. Iya. Nah, ini pulang. Jadi bentuk didikan aja padahal diri sidin nih romantismenya ada. Nah, bujur itu. Nggih. Jadi kalau pemandar masa romantisme itu memang terbukti pang sidin dari lagu-lagu sidin tuh, halus bahasa sidin, sampai kita bingung sidin nih kemamanya sidin katuju lawan pebinian siapa gitu. Sidin menyimbulkan tuh kada halus benar. Iya, iya, iya. Kayak pebinian orang Banjar, kayak lagu Ading Bastari itu sampai sidin tuh kalau kita lihat syairnya tuh sidin katuju kalau melihat bebinian itu budinya bagus, bakti lawan kuitan, menjaga apa namanya penampilan dan lain-lain. Wah, itu pang nang lagu-lagu sidin tuh kadang-kadang ada pesan yang besar di situ. Inggih, adat Banjar tuh harus dikedepankan. Iya, bujur. Ini banyak nang hilang kan sudah. Bujur. Nggih. Putih kuning maambun pupur ya Allah kan lagunya tuh nahan. Kada taingat gawi di dapur. Makanya Iya, iya. lawan kada lekang oleh waktu kan, lirik-liriknya lah, malah kita sampai wahini menginginkan binian yang kayak itu ya kan? Bujur, bujur. Ya kalau Nang pintar mengaji. Pintar mengaji. Pintar baharaguan. Pintar baharaguan. Maka itu pang nang kita handak ya kalau, dan lagunya itu diulah bahari benar padahal, tapi relate masih sampai wahini. Nah, bujur itu pintar mengaji, baharaguan lawan betabungan emas 2 kilo. Kesan diwaris nih lah kan. Nah, jadi apa namanya pulang Bang dari anak-anak Pak Anang Ardiansyah ya? Yang apalah nang memiliki, menurunkan bakat lah yang sidin sebagai penyanyi ini Pak, ada kepian kah atau yang lain gitu? Kami Sebenarnya sakeluargaan itu katuju benyanyi. Nggih. Darah sidin ada dalam diri kita. Nggih. Terus diakui kita katuju menyanyi seberataan sakeluarga. Iya. Tapi mungkin sidin itu tipikalnya mungkin bahari itu karena memang anak banyak. Sidin itu tentara, lawan sidin tuh biasanya orang seniman bahari ini asik sorangan. Iya, iya, iya. Asik sorangan sidin, bayangkan pian munnya sidin dapat mood tuh lah maulah lagu tuh sidin istilahnya imbah sembahyang maghrib memicik pulang ke anu ke apa istilahnya ke keyboard halus tuh. Micik sidin, ambil sidin gitar, nyanyi sidin. Itu mun ulun merasakan waktu itu memang dari anak-anak ini mungkin ulun yang paling dominan untuk musisi itu. Jadi kayak irama dan lain-lain. Kenapa sidin mungkin lah, mungkin ditunjuk sidin dan sidin merasa percaya lawan ulun tuh karena memang sidin melihat. Karena terus terang aja sidin, kenapa sidin ini kada menurunkan ke kami secara serius tuh, kada. Ulun tuh justru mau terbuka tuh justru second culture, justru budaya kedua tuh ulun terbukanya waktu di Jawa. Nggih, nggih. Nah, makanya ulun kadang untuk unsur-unsur Jawa banyak terpengaruh ulun di situ. Tapi dari situlah yang terbuka, oh, abah ikam tuh orang ganal jar orang Jawa. Terkenal tuh, ciptaan sidin luar biasa. Ikam kenapa ikam ini nang aing aja? Nggih, nggih. Jadi terbuka ulun di situ, banyak belajar. Akhirnya sidin melihat talenta ulun di situ. Ada beberapa, dan ulun mengurusi lagu-lagu sidin dan menjaga sidin sampai proses rekaman terakhir Banjar Etnis itu dibawa sidin mulai dari nol, mulai musik dasar sampai jadi mixing terakhir sampai kaset di pasaran. Oh, nah ini Pak, tadi mungkin tabulik sedikit pertanyaannya. Pernahkah apa namanya Pak Anang Ardiansyah muda berkisah lawan pian tuh nah, awal muasal ketertarikan sidin, ya lah ketertarikan sidin tentang maulah-ulah lagu, musik apa segala macam, atau pernah sekolah di mana atau menimba ilmu lawan siapa sidin gitu nah. Dasarnya. Mungkin ini bisa dilengkapi dengan buku yang Abah Raja Ai kami tulis ini bersama kawan Inas Nasrullah. Jadi apa namanya, waktu proses sidin tuh kami kada sempat betakun pang secara detail, kada sempat betakun detailnya karena memang kita waktu itu sidin kita wawancara itu sidin dalam kondisi sakit. Kadang kita ampih dulu jar sidin, kita stop dulu jar sidin. Aku lagi istirahat-istirahat, kita mahadangi istirahat sidin. Sampai ada momen sidin tuh barabuyan banyu mata, mengesahakan bahwa aku ni yatim, jar sidin. Bahari itu sidin itu lagi halus diam di Kampung Arab. Nggih, nggih, Kampung Arab. Kampung Arab. Jar sidin, aku Kampung Arab tuh apa nang kulihati, jar sidin, orang bagambusan, orang baburdahan, orang bahabsian. Jadi jar sidin, aku tahu melihat ai lagi halus tuh. Terekam beberapa ada ngaran yang disambat sidin di Kampung Arab, yang jar sidin jadi panutan, sidin belajar itu nabi istilah. Itu terekam di otak sidin. Di memori sidin. Irama-irama itu terekam. Bahwa orang Banjar ini kada lepas dari tradisi Islam. Dengan lagu-lagu itu sampai tradisi orang, sampai orang naik haji membaca burdah dan lain-lain itu. Baik itu sidin waktu zaman Jepang itu, menurut kisah sidin ini, sidin sempat dibawa dibutah oleh mama sidin waktu itu kan, karena memang ulun waktu zaman Jepang itu kiai-kiai itu kan Nggih, dicari. Dicari. dicari orang. Jadi ulun menyimpulkan, walaupun sidin kada menyambat bahwa apa kai ikam tuh kiai, kada sempat sidin. Mungkin sidin terpola waktu itu, jangan disambat lah kai ikam kiai. Supaya kada ketahuan orang lah. Ya, ketahuan. Jadi terpola sidin, padahal ulun menganggap bahwa kai ulun ini atau Kiai Masran, Anang Masran itu, jadi sidin itu seorang pejabat tinggi, entah guru atau apa. Dicari orang, Diburu lah bahari itu. Diburu. Sampai bukah ke muara itu, apa ngarannya, ke Kaltim, Ke Kaltim. Ke Mahakam tuh, hunjuran Mahakam. Hunjuran Mahakam. Nggih. Sampai dibutah sidin. Nah, di situlah sidin kadang-kadang badapat lawan orang-orang Dayak. Jadi dentingan-dentingan lagu Dayak itu terekam, instrumen-instrumen lagu Dayak itu terekam lawan sidin di situ. Aku mendengar orang bukit tuh nah ini jar sidin. Rupanya sidin diberi kelebihan oleh Allah Taala merekam sesuatu itu cepat mencerna gitu. Nah, itu nang kada diisi oleh kita, kada diisi kita. Nggih, bujur. Jalan sidin itu akhirnya sidin bebulik pulang ke Banjar. Sidin itu sekolah disekolahkan jadi tentara di Malang. Nah, waktu di Malang itulah sidin akhirnya mungkin rekapitulasi dari memori-memori sidin itu takumpulan sidin di Malang itu waktu itu. Lalu sidin karena di Rindang Banua itu besar di Surabaya. Ada Kiai Haji Anang Jajuli di situ juga nang mengetuai, akhirnya sidin begabung di situ. Nggih, nggih, nggih. Rindang Banua ni grup musik malah. Musik. Nggih. Jadi orang Banjar, tapi orang Banjar yang ada di perantauan. Nggih. Nggih. Itu tahun berapa tuh, Bang? Maaf nah, potong. Itu 30-an, Bang, itu tuh. Paris Barantai itu kan tahun berapa? 30-an, 40-an tuh. Nggih, nggih. 1940, 1930. Yang Rindang Banua tuh, iya, tahun Iya, tahun saitu, Bang. Kalau biar lihat di buku, nggih, itu ada kita kutip di situ. Itu sidin masih anum, masih anum. Bergabung sidin di situ, ada almarhum Pak Idrus Bah. Idrus Bah itu masih juriat Basirih. Nggih. Wahini ada ngaran anak sidin Fatur. Habib Fatur. Oh, Habib Fatur, nggih. Habib Fatur itu anak Pak Idrus Bah. Nggih. Pak Idrus Bah itu personil Rindang Banua. Rindang Banua di, pianisnya, Surabaya. Rindang Banua tuh di Surabaya lah. Nah. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Ada dari Bangil jua, orang Banjar yang hidup di Bangil, bakumpul jua di situ. Oh, khusus bubuhan perantauan tadi malah. Orang Banjar tapi orang Banjar di perantauan di Surabaya. Terciptalah lagu Paris Barantai waktu itu. Karena sidin tuh, apa, Abah Anang itu merangkap jadi vokalis. Nggih. Karena dianggap oktav sidin tinggi banar ai. Iya, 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 iya. Karena ngomong alainya. Nggih, nggih, nggih. Lawan sidin bisa main musik jua. Nggih, nggih, nggih. Tergabung di Rindang Banua. Sidin ini besar sebenarnya di Surabaya. Surabaya, nggih. Nah, makanya sampai sejarah tuh memadahkan, ada beberapa di buku tuh ada, bahwa Rindang Banua lah akhirnya memotivasi band-band Banjar akhirnya naik. Jadi Rindang Banua tuh didatangkan ke Banjar. Waktu itu zamannya datangan ke Banjar sebagai artis. Padahal orang Banjar juga. Iya, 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 iya. Itu yang menginspirasi bagian yang ketuju musik nih lah. Nah, itu sejarahnya. Ada lagi, apa, ada pang juga nang grup lain tapi kada tak setenar Rindang Banua. Nggih, nggih, nggih. Jadi ada piringan hitamnya, ada musik aslinya, rekamannya juga ada aja. Kebetulan kita menyimpan sebarataan. Mulai dari metamorfosis sidin, mulai dari Rindang Banua sampai sidin lepas dari Rindang Banua, sidin solo karir. Solo. Iya, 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 iya. Nah, itu pang kisahnya sebenarnya. Jadi kalau dianggap musisi, sidin ini dianggap apa ya lah, kalau ulun mengatakan sidin brilian, Bang. Iya, iya, bujur, bujur, Bang. Brilian sidin waktu zamannya. Iya, bujur. Zamannya. Itu pang. Kalau perasa ulun bukan cuman di zamannya, kalau ulun malih itu kan salah satu yang ketuju banar lo mencari lagu-lagu Pa Anang itu kan, pemilihan lirik-lirik lagunya itu nah. Itu kita harus mengakui, itu yang mungkin kada terpikir itu nah. Menyusun kata-katanya apa segala macam itu luar biasa. Itu kayaknya yang kada kawa dipelajari, kada kawa. Nilai-nilai itu sebenarnya, kan sebenarnya kalau zaman kekinian tuh sayangnya sudah tergerus. Bujur, bujur, bujur. Hanya orang-orang tertentu kayak yang perlu, kayak orang meolah disertasi, penelitian dan lain, itu pasti akan dipakai itu. Tapi ketika pertanyaannya, apakah ini bisa bertahan ke generasi berikutnya? Iya, bujur, bujur. Nah, itu pang jadi PR kita sebenarnya sebarataan nih. Sebagai orang Banjar, apakah kita perlu dokumentasikan satu tempat untuk mengenang sidin sehingga itu tidak bisa tergerus oleh waktu, sehingga ada sesuatu mungkin dalam kita sebutkan museum lah. Iya, bujur, bujur, bujur. Ini mengatuk aja sebenarnya di Kesultanan Banjar ini, ulun terima kasih karena sudah diundang, karena memang ini salah satu identitas kita kan sebagai Bujur. Sebagai bahari kan ada keraton kata jar, bahari kan keraton ada kalau bahari. Identik keraton itu lawan kerajaan istilahnya. Adanya Kesultanan Banjar nih ulun welcome banar, tapi sebenarnya secara pribadi sidin kada pernah menularkan, waktu itu sidin sudah garing. Inggih, inggih. Sudah garing. Seandainya sidin masih hidup mungkin ulun disuruh merapat. Iya, iya. Iya, iya. Ini di sini merapat ke sini, merapat ke sini. Karena ulun kini sidin sudah kadada lagi, ulun ma-explore sorangan ai apa nang bisa dilakukan kan. Intinya menjaga karya sidin tetap jadi karya banua jua. Ya. Sehingga generasi berikutnya itu kada hilang. Bujur, bujur, bujur. Itu, intinya itu mendalam sebenarnya. Jadi yang kawa ulun tangkap dari kisah pian, sidin sebagai musisi ini sebenarnya sidin ini otodidak palah. Otodidak lah. Otodidak. Kadada dasar atau basic sebagai penulisnya akademis, atau orang belajar seni khusus musik kadada lah. Sekolah musik. Cuma karena bermodal memori, ingatan bagus, brilian mula musik, sampai jadi maestro sampai sekarang nih lah. Talenta, talenta. Lah dasar anu, dasar bakat. Bakat alam jar orang. Ya Allah, dasar jua bakat alam itu. Bujur. Nah, karena kan mungkin bahari itu keterbatasan alat, kayak alat rekaman musiknya apa segala, hendak konser atau apa di mana kan mempopulerkan lagu itu tuh nah kan ngalih banar. Lawan sidin ini diberikan kelebihan oleh Allah Taala itu cepat menangkap sesuatu, karena sidin, waktu sidin pernah di Malang itu ada musisi Jerman. Itu waktu itu di buku itu ada tertulis jua musisi Jerman di sidin, ada ngarannya di situ, itu melajari paduan suara di gereja. Iya. Sidin waktu itu di Malang. Inggih. Mendengar sidin di luar, mendengarkan apa, sekarang nih notasi ini apa sidin, ini ditangkap sidin itu. Oh, dari situlah jua kawa sidin anu lah. Ada kawa sidin menangkap, ada di luar sidin mendengar aja. Dasar orang brilian tadi lah. Jadi ada hal kecil kayak apa aja kalau kawa itu mah jadi ilmu lah biasan sidin lah. Tangkap sidin itu. Dan lagu-lagu sidin ini kan artinya kada mengarang bebas. Kebanyakan itu kan lagu-lagunya ini memang terjadi di kehidupan sidin, apa yang pernah sidin jalani, lewati, atau apa yang pernah sidin alami kan lagu itu tuh. Jadi kada mengarang bebas nang sambil nang berokok di teras rumah. Lawan sidin belajar. Jadi waktu sidin di, karena sidin di lembaga tentara waktu itu kan sidin sempat bergabung di waktu dulu Kanwil P dan K kan bahari ngarannya. Kanwil P dan K mengadakan penelitian, sidin dibawai ke kampung pedalaman, sidin belajar giring-giring kayak apa mendengar lagunya. Sampai sidin tuh dapat apa ngarannya ilham di situ, sampai lagu orang mangiau burung aja, Panglima Burung tuh jadi lagu sidin tuh. Dipoles sidin lagi, oh jadinya nang kayak inilah, awal lagunya nang kayak ini jar sidin. Aku bahari suah ke pedalaman jar sidin lawan bubuhan yang riset nih, bubuhan Pak Bahtiar, bubuhan Pak Yustan Ajidin, almarhum berataan tuh. Jadi sidin sampai dapat jar sidin aku nih. Inggih, inggih. Dan itu hanya sidin nang kawa menangkap. Yang lain itu masing-masing aja, apa foto ini kah, penelitian lain masing-masing aja. Sidin menangkap itu. Ada beberapa lagu nang mungkin lagu yang perbukitan nang agak tinggi nadanya itu, sidin itu berarti aku dapat di bukit jar sidin. Oh, berarti tiap lagu atau notasi yang dianu tuh ada filosofinya palah. Iya. Ada. Ya, jadi intinya kada sekadar nang mengarang bebas, nang asal jadi lagu nang CGD, CGD kuncinya kan. Bila notnya tinggi berarti itu filosofinya, itu waktu sidin di perbukitan. Nah, iya, iya, iya. Kayak itulah, nadanya tinggi padahal di sini tuh pasti bukit aku tuh jar sidin. Soalnya nada orang Banjar nih balur banyu. Iya, iya, iya. Nah, lah selah. Selah lagunya. Barambai rambai. Nah, ya itu. Kambang Barenteng. Nah, itu. Kambang Barenteng lah. Nah, itu pang lagunya sidin filosofi dua balur banyu ada kita, makanya sidin kadang mun mencipta lagu tuh bisilah sidin cuti semingguan sidin di pinggir banyu aja tuh, makanya lagunya lagu-lagu Andalas. Nggih, nggih, nggih. Lagu Pasar Lama pasti settingnya di situ sidin. Sidin lagi halus sidin di situ. Bakalahian di situ jua rami banar heh. Kapal gandengan taksi. Kapal gandengan Nah, itu lagu favorit ulun banar tuh. Kapal Gandengan Taksi itu lawan Diangkat Tinting. Nah, Diangkat Tinting. Kim punya tuh. Nah, jadi itu kan apa namanya, Pak Anang ini ya mun kalaunya kita tahu tuh banyak jua menulis tentang lagu-lagu apa di Kalimantan Timur lah, ya kan kayak itulah. Jadi di mana pun itu sidin singgah lah, atau ke suatu tempat tuh itu pang anu tadi malah Ada apa namanya? Inspirasi. Dibari anu tadi, apa, dibari apa jar pian tadi, kelebihan. Kelebihan. Mengkawa ma-anuakan melihat sesuatu itu nah, cepat menangkap. Inggih. Makanya jar ulun kalau di pertanyaannya sidin sudah diakui negara lah sebagai maestro, belum sampai. Tapi ulun pribadi, mungkin orang seniman-seniman kita jua mengakui sidin maestro. Maestro. Bujur. Dari kelebihan-kelebihan sidin itu. Tapi tinggal nanti kayak apa, tapi sidin sudah kadada lagi, artinya munnya buku inilah yang menjadi saksi bahwa kayak apa kainanya sidin jadi maestro, terserah aja kenapa, yang penting karya-karya sidin terjaga kaytu aja. Bujur. Terjaga, dan itu sudah di ini palah, apa, hak kekayaan intelektual kah ada didaftarkan sudah lah. Didaftarkan sudah, Paris Barantai lawan Kembang Goyang sudah. Nggih. Nah, jadi kada Sisanya menyusul ya kalau. Menyusul. Sisanya menyusul. Ini masalahnya kita 100 tahun, 200 tahun kan belum tentu lagi muncul seorang maestro. Mungkin pemusik atau penyanyi itu banyak. Bujur. Tapi untuk menjadi seorang maestro ya kalau, apalagi di masyarakat banyak ya kalau. Ini nang diakui ini kan di nasional nih, lagu karya-karya beliau ini kan orang mengakui, amunnya mengakui seorang nih. Jadi banyak kain kayak itu ya kalau. Nah, jadi gasan bagian pian yang hendak tahu biografi tentang Abah Anang Ardiansyah, bisa pian kena membaca buku ini, Abah Raja Ai. Nah, langsung ditulis oleh Sidin dan Pak Inas. Pak Inas Nasrullah. Nah, kena ada nomornya di bawah sini, bilanya pian hendak mendapatkan buku ini langsung aja hubungi nomor nang ada di bawah sini nah. Inggih, bujur. Nah, itu inggih. Di situ kan juga banyak ada foto-foto serta keterangan yang, nah, eksklusif lah nang kada beredar lagi. Bujur. Di, ya, kalau foto Abah Anang lagi halus. Ya, ada. Ada, dasar bujur. Sidin apa main rebana apalah, pokoknya ada lah, bagus di situ. Jadi kawa aja kena di anu nih kan lagu nih. Iya. Nah ini Pak, bahari tu kan Sidin sebagai pemusik nih kan kada kayak sekarang nih. Amun nang kayak wahini kan kita ada sosmed dan lain-lain. Bahari tu Pak, pernah lah Sidin berkisah lawan pian tantangan terbesar Sidin saat Sidin beulah musik dan meulah lagu sampai mengedarakan kaset tuh Pak? Sidin secara tersurat kada ada pang. Tetapi secara tersirat sidin beberapa pernah mengeluhkan, tapi tipikal sidin ni urangnya mun sidin bisi kemauan, kayak apa caranya sidin sebenarnya, gaji kah sidin dipakai sidin kada apa-apa jua, sidin kada apa-apa. aja mealokasikan sidin. Sidin tuh dari album 85 sampai terakhir Banjar Etnis itu kebanyakan sidin mandiri pang. Sidin jarang meminta langsung dari daerah. Jarang. Jadi kalau sidin tantangan sidin padahkan bahwa banyak orang kita ini mencipta lagu tuh kadang-kadang tuh kada mau belajar. Sidin jadi aku nih belajar, jar sidin, walaupun aku nih ini aku belajar bisi lah. Nggih, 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 nggih. Kayak apa caranya maanu ini. Bahkan sidin ada lagu-lagu sidin nang kontribusi dari kai, kada ingat ngaran sidin nah. Waktu pian lagu apa ngarannya, lagu Kasih di Luhuk Badangsanak. Nggih, nggih, nggih. Itu salah satu lagu nang istilahnya kalau dari sisi notasi itu sebenarnya populer. Ya. Tapi dari sisi syair itu sidin itu dapat masukan dari kai-kai. Kai sidin. Nggih, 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 nggih. Sepupu Sidin. Makanya Sidin waktu itu kan sempat kasurupan juga. Sidin di situ masuk ke candi itu Sidin kasurupan aku ni, jar. Makan apa, makan anu kambang tuh sebaskom kada berasa aku. Ada mistisnya. Nggih, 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 nggih. Tapi Sidin tuh sebuting ulun kolek ke situ Sidin kada mau bakal mistis. Lagu apa ngarannya, Sanja Kuning. Iya, iya, iya. Orang kan banyak mempresentasikan bahwa itu Sanja Kuning itu kan orang, hari orang membuang racun macam, Sidin kada mau. Kada mau, jangan dibawa situ, jar Sidin. Orang Banjar itu mun maghrib tuh orang sampai bakumpulan ke rumah seberataan. Inggih, bujur, bujur, bujur. Karena maghrib tuh beribadah, jar Sidin. Inggih. Padahal di situ kan banyak sebenarnya kalau di Dihubungan ke mistis kawa. Mistis kawa. Inggih, inggih, inggih. Sidin nggak mau situ. Iya, iya, iya. Termasuk nang Kasih di Luhuk Badangsanak ini banyak siupan sih orang di Sidin. Karena orangnya hidup, jar Sidin. Nah, tahun memperjemahkan orang hidup nah kayak Iya, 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 bujur, bujur, bujur. Anu banar tuh lo, mantik banar bahasanya tuh ya kalau Pak. Sidin anu ya apa yo, Sidin ini dibalut Sidin supaya kada tapi banyak dibawa ke sana. Inggih, inggih, inggih. Soalnya Sidin anggap bahwa mun isi dibawa ke sana itu lalu kita tacampur. Bujur. Tacampur, sementara orang kita ini kan belajarnya tauhid. Inggih, bujur, bujur. Jangan tacampur, jar Sidin. Mun handak belajar itu bisi lah, jangan lapas, jar Sidin. Iya. Situ aja bisi lah. Timbul dianggap urang lagu ritual. Anu kena bujur pulang nang kayak Sanja Kuning itu nah lah. Amun diterjemahkan lawan bebuhan kita kan itu hantu banyak turunan lah, nang mistis-mistis. Tapi sidin kan menyuruh galuh lakas naik ya kalo. Sanja kuning sanja luruh di muara. Nah, artinya naikan ni, nah saatnya bamagriban. Magrib. Bujur, bujur. Jangan pina nang nguciakan kada karuan kampung lah di, apa, di pelataran. Jadi anu apa namanya nih, modelnya Sidin nih, nih karya seni. Sudah, sampai di situ aja ya. Kalau ni lagu, karya seni, apa liriknya, apa segala macam, jangan pina aneh-aneh kan, kehendak Sidin gitu lah, lah. Ada beberapa penulis di pas Sandi itu pernah memperjemahkan itu, tapi itu setelah persepsi orang mengembangkan kan. Nggih, nggih, nggih. Karena apa tuh, karena memang ada budayanya bahwa sanja kuning tuh karena kayak ini kayak ini. Itu silahkan aja kan. Nggih, nggih, nggih. Tapi laguku tuh nah kayak ini sebenarnya. Pesannya, iya, iya, ayo galuh lakasi naik, kan kita sudah maghrib nah. Nggih, nggih, nggih. Itu ndak kadap sebenarnya, itu sebenarnya. Jadi ya itu tadi lagu Sidin lah sampai kayak cerita-cerita rakyat kan, kayak lagu Intingan wan Dayuhan tuh nah. Banar kan lagi halus banar dikisahakan tuh yang kayak raksasa Ukaka apa segala Ukiki lah. Nggih. Ukaka Ukiki gitu kan. Banding kita dimakan pipit tuh kakak. Nah kan itu, habis itu kayak lagu apa lagi lah yang kisah-kisah itulah intinya. Lagu Suriansyah, Inggih, termasuk tuh, inggih. sejarah tuh. Sejarah kisah dijadiakan, ditulis, dijadiakan sebuah lagu yang 3 sampai 4 menit. Kawa mewakili kisah nang berjam-jam itu nah. Kalau ulun menganalisa kayak lagu Sultan Suriansyah lawan Intingan wan Dayuhan itu sidin terpengaruh ka Madihin. Nggih, nggih, nggih. Intingan wan Dayuhan nang disuruh umanya menjaga pahumaan. Iya, itu iya. Kan sidin terpengaruh ka Madihin tuh. Inggih, inggih, inggih. Rimanya sidin dapat. Inggih. Sultan Suriansyah tuh berkisah. Sidin sama tuh terpengaruh ke Madihin jua. Kalau ulun menganalisa nih, Inggih, inggih, inggih. Ya kan? Nadanya ujung sama lah, nggih. Rimanya itu sidin sangat strict dengan rima itu, kecuali lagu-lagu sidin, lagu rohani, lagu Islami, nang sidin naik haji. Iya, iya. Itu pesannya tinggi banget. Kalau sampai rima di sini, sudah sampai itu sidin pesannya. Kayak nang lagu Daif tuh. Inggih. Iya, iya, iya. Lagu itu, lagu Siti Fatimah dan lain-lain. Sidin banyak tuh, Alu Fatmah, lagu ajan maghrib subuh. Nggih, nggih. Ada juga, nggih. tuh. Ada. Ada tuh sidin, Mbak. Jadi sidin kada perlu nang merima mun lagu Islam ini. Sampai sudah urang anunya. Bujur, bujur. Jadi ini apa untuk yang koleksi kayak rekaman sidin atau apa segala macam ada aja pala anu wadah pian lah. Insya Allah ada pang. Nggih, nggih. Jadi bantuan koleksi kakawanan jua. Iya. Terima kasih kepada Julak Larau nang sudah anu memberi apa ngarannya koleksi sidin itu, jadi kaset direkam sidin ke MP3. Jadi seadanya tuh pang istilahnya, munnya Tigaron bahari gururuk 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 kayak itu wae aslinya itu. Iya memang, cuman kan ya tadi bahari kan maksudnya sarana lawan fasilitas karena terbatas. Belum kayak wahini, belum kayak wahini. Nah Pak, dalam maulah musik atau maulah lagu, banyaklah Abah Anang nih berkolaborasi lawan musisi lain atau musisi di daerah maupun di luar daerah, Pak, dulu? Kolaborasi kalau di dalam album sidin, karena kita patokannya album lah. Nggih, nggih. Mun sidin pentas tuh banyak sidin bakolaborasi lawan macam-macam, termasuk muhibah ke Malaysia tahun berapa tuh sidin, itu kolaborasi tuh. Beolah sendratari sidin. Sendratari kisahnya ada lagu sidin jua di situ, ada musik gamelan kita tuh serombongan tuh, itu belum ada album tahun itu kan, belum ada album. Sidin 85 tuh beolah Tigaron. Ngaran grup Tigaron itu ada waktu itu musisinya itu ada nang mengkuat sidin lawan Anang Ulai. Ngarannya Anang Ulai, padahal Anang Arif ngarannya. Itu masih sapupu, nggih, masih keluarga. Nah, Anang Arif itu terkenal gitaris nang hebat. Jadi sidin menuangkan apa pun, Anang Arif itu cepat menangkap. Cucuk sidin, cucuk, nang lain tinggal additional aja, ini tambahi panting dan lain-lain. Sidin ini nang kawa menangkap apa aransemen sidin. Pak Anang Arif. Padahal orang tukang jua, tukang betukangan, pintar jua banar. Jadi kalau dibalik ke pertanyaan itu, apa tadi pertanyaannya, kada ingat nah. Apa? Kolaborasi dalam maulah album atau maulah lagu tuh. Nah, 85 sidin tuh kada handak sorangan. Beulah album tuh adalah album lagu-lagu nang lagu Fadli Jur, lagu kayak Banaik Pinang. Itu diangkat sidin jua. Lagu anu apa ngarannya? Halin. Halin, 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 ya, lagu Halin. Itu lain lagu sidin. Tapi dinaikakan sidin situ, lalu diangkat lagunya. Itu lagunya kental banar. Dan lagu itu sangat di sidin irama Bugisnya kuat karena anu apa anu di pinggiran anu pantai di Kotabaru daerah situ kan, itu tuh lagu Halin, tapi lagu itu sebenarnya Numpang tuh malah. Diangkat sidin ke album. Menumpang tadi kalau mendompleng anu lah. Iya, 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 iya. Sidin angkat sidin tuh, kada mau sidin sorangan, ya lagu aku di sini silakan kam nak apa, tapi sidin seleksi ja pang lagu-lagu. Terbukti lagunya memang terkenal. Iya, bujur, bujur, termasuk lagu nang anu banar jua tu sampai wahini kan. Sampai wahini viral masih. Sayangnya Halin ini sebuting pang, kenapa anu saking kentalnya, kalau ulun menilai lah lagu karya, kada ingat tuh Halin tuh siapa penciptanya, Fadli Jur atau kada tahu, kada ingat, pokoknya orang Kotabaru kah orang mana. Syukri Munas. Ya, Syukri Munas, salah, salah. Itu sayangnya lagu itu kenapa yu tidak setenar Paris Berantai memang. Iya. Tapi sayangnya kada dijaga, padahal jakanya itu lagu itu kita rilis ulang dengan kanakan-kanakan wahini. Iya. Itu bagus lagunya. Nggih, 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 nggih. Bagus banar. Pesannya tuh bagus gitu dah. Bagus lagunya, tapi kenapakah beberapa kali orang mengcover hingga kawa naik. Iya. Apa kenapa udah kita nih kalau naik terus gitu nah. Abaratan lagunya pinanya. Aneh jua pang pinanya. Nah, jadi masalah cover mengcover tuh, Pak. Kan banyak banar, bukan banyak lagi, banyak banar orang-orang lah, penyanyi atau apa yang Mengcover lagu sidin. lah lagu-lagu Pak Anang nih. Nah, itu kayak apa tuh pendapat pian? Kan tentu ada masalah aja orang tuh, ampun urang nih nah. Iya, kalau karya nih ampun urang, kayak apa nang pantasnya gitu nah, kayak apa tuh, Pak, pian menyikapinya nih? Kalau ulun mengutip pernyataan sidin waktu sidin masih hidup, sidin tuh orangnya kada pamalar. Ya. Sidin ikam pakai, pakai jadi sidin, pakai aja. Karena apa aja sidin. Nah, karena ulun ini ada amanah untuk menjaga, apalagi wahini kan orang sambarangan aja sama, laki aja Iya, iya. Spotify kada bapadah apa-apa langsung timbul, jadi nang koplo-koploan apa nih, jadi nang ini. Nah, makanya ulun ambil alih bahwa sebenarnya kalau orang kita nah nak mengcover, band-band lokal orang Banjar jua, padaan jua nih. Kada apa-apa, silakan beolah secarik kertas minta izin nak mengcover lagu ini. Jadi kena ulun tanda tangan di situ. Nggih, nggih, nggih. Pernyataan tanda tangan. Jadi ada kena ulun, kena karena ulun nih mohon maaf karena ulun usaha ada amanah. Ulun sudah ada terdaftar di Yayasan Karya Cipta Indonesia, di YKCI di Jakarta, dan juga ada di publishing. Nggih. Nah, publishing itulah yang mengurus lagu-lagu sidin kalau ada nang memakai. Nggih, nggih. Kena betakun bubuhannya, Pak Riswan, ini ada lagu ini, siapa nang memakai ini, sudah ada izin belum? Iya, iya, iya. Mun kada ada izin, kuatir sih diciduk bubuhannya. Iya, bujur bae. Mana kada Jadi nyaman bapander bila ada izin nih, ya kalo. Mau ada izin kalau nu pander, oh kada apa-apa, ini sudah ada izin. Aman, beres sudah. Nggih. Lawan yang penting secara etika, ya kalo. Bujur. Makanya jar, inggih. Tahu orang kita nih mau utamakan anu jar orang Banjar yang Etika ya, daripada adab di atas daripada ilmu, ya kalo. Iih, bujur itu. Jadi kan apalagi nang untuk tujuannya komersial. Nah, iya kalo gitu. Harat lagu Banjar itu membawa apa segala macam, ya kada tahu ampun Urang. Ampun urang. Iya. Nah, itu penting secara etika lah intinya, mungkin gitu apalah kira-kira lah pesannya lah. Jangan sembarangan saya nyanyi-nyanyi aja. Nggih. Iya. Boleh surat aja. Nggih. Ulun beizin ulun ini. Oke, ulun sama ulun kita ini ya sudah kada apa-apa. Nggih, jadi kadada handak melarang atau apa tuh kada, ya kalo, Pak. Bujur, bujur. Sesuai amanah sidin jua tuh, ya kalo. Nggih, bujur, bujur, karena kada gampang tuh, Pak, ya, mau ulah-ulah nang kayak itu. Nyata ai. Ulun aja gitu. Dari puluhan karya sidin ini nah. Nggih. Ada yang terekam kan, ada jua lah yang belum terekam atau hanyar diolah tapi sidin sudah kadada lagi dan itu belum sempat diolah. Jadi Direkam. Sepengetahuan ulun dari 106 yang tertulis nang wartawan menulis rancak itu sidin wawancara, dari 106 tuh yang dialbumakan sidin mulai 85 sampai tahun 93 kalau nggak salah, Banjar Etnis terakhir tuh, itu pang nang yang sidin tulis. Sisanya tuh kada tahu sidin, kada tahu ji sidin menulis di mana. Di buku sini ada beberapa lagu nang mungkin kada dipakai sidin, oh ini jadi sidin tahu begini kan, tapi terkenal di sini kan buku sidin. Nggih, nggih. Ditinggal sidin. Iya, iya. Jadi buku-buku ada beberapa, termasuk lagu nang sidin di Rindang Banua nang bahari banar, nang aransemennya masih aransemen bahari gitu. Nggih, nggih. Nah, yang terakhir itu sidin sempat waktu sidin sudah pensiun, pensiun dari tentara, pensiun dari politik, sidin pernah sidin beolah sanggar Bina Vokalia di Taman Budaya. Nah, itu ada rekamannya tuh bubuhan Taman Budaya. Terima kasih nih, Pak Enos. Nggih. Pak Enos Karli dan kawan-kawan di Taman Budaya, ulun terima kasih, kada mengurangi rasa hormat bahwa Nggih, nggih. Bubuhannya itu nang membantui sidin situ. Ada beberapa track, sampai ada beberapa sidin anu, apa ngarannya, seleksi beberapa penyanyi yang menyanyikan lagu-lagu sidin. Iya, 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 iya. Itu terekam tuh berataan. Nggih, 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 nggih. Bubuhannya membari ke ulun, terima kasih sudah dibari ke situ, dan ada beberapa lagu sidin yang hebat, bagus gitu nah. Bagus pada lagunya, sampai bubuhannya katuju pada lagu ini jar. Nggih, nggih, nggih. Ini kan katuju pada sidin tuh menulisnya, jar bubuhannya bekesah. Lagi rami bubuhannya Taman Budaya, sidin, ambilakan mang kertas, ji sidin. Ah, sidin ambil kertas, tulis sidin lagunya. Nah, jadi lagunya, ji sidin. Yang tulis kertas bekas aja. Nggih, nggih. Ada nang pakai salah ulun mapian jar ulun sampai ini. Jadi nah lagunya nih seri satu, seri dua aja sidin jadi sudah. Nggih, nggih. Dasar bagus lagunya, dasar bagus. Iya, iya, iya. Nah, kalau pian sebagai anak nih, Pak, lagu nang paling pian suka lah dari ciptaan abah pian tuh, nah, lagu favorit pian lagu yang mana tuh, Pak? Ulun lagunya tuh Uma Abah. Uma Abah lah. Iya, iya, iya. Uma Abah kenapa? Waktu Uma Abah tuh karena anu sidin sempat melajari, ji sidin, ikam tuh mun sudah tuha ingatakanlah, bakti kuitan tuh jangan dihilangakan. Istilahnya mun ni ikam tuh sudah begawi, ikam nih harat orangnya, ji sidin, misalnya nih nah. Tatap ai ikam anak sidin. Iya, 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 iya. Jangan merasa bepangkat. Nggih. Nah, maksudnya kayak itu, ji sidin. Bujur. Tetap bakti membasuhi batis kuitan, tatap itu. Itu keberkahan, ji sidin. Nggih, nggih. Aku nih kada bisi kuitan, kalo ikam nih bisi kuitan. Pasan ji sidin, bisi kuitan, kalo bisa itu abah tuh dirajakan, Nggih, nggih. mama tuh diratukan. Diratukan. Iya, iya. Insya Allah hidup ikam selamat, ji sidin. Nah, itu. Nggih, nggih. Berkah sih, memberi keberkahan. Uma Abah tu pang ulun berkesan mun si lagu itu, lawan Di Hujuran Mahakam. Nggih. Oh, itu kan kalau mendengar lirik gitu kan di sini, abahku hilang, ya lah. Sempat balambaian. Sempat balambaian, ji sidin. Jadi waktu itu tuh lah hilang itu, mungkin sidin umur berapa lah, kita kada tahu lah, mungkin lagi anum ai tuh. Halus, masih halus, kada anu, halus lagi, halus, halus. Halus. Hilang kuitan laki nih. Hilangnya tuh kayak saja kayak ini, sidin tuh masuk rumah sakit. Nggih. Rumah sakit tuh dibom Jepang. Lalu kada bakuburan, itu pang hilang. Sidin napak tilas tuha. Kada dapat jua. Kada dapat jua. Kuburan tuh di mana, karena sudah berubah banyak. Nggih, iya, nggih. Ini bahari di sini aja orang menyambatkan orang kejadiannya ini nih. Bahari di sini aja. Oh, di situ. Sini ya, sidin berdoa di sini, sini. Karena kuburannya, karena apa, rumah sakit itu dibom Jepang. Langai. Jadi kada tahu pian Kada tahu. Kai pian tuh kuburnya di mana. Kada tahu. Ser anu banar mau lagi marga pilo nah gitu nih lo. Nggih, nggih, nggih. Makanya pesan itu banar lah sidin lah lawan pian lah. Aku kada bakuitan jar sidin lah. Sidin aku ni kada bakuitan jar sidin aku ni. Iya, iya, iya. Mama haja nang kuanakan lawan paman-paman nang maanu jar sidin, aku ni kada. Nggih, nggih, nggih. Itu pang jar sidin, pasan aku jar sidin. Uma Abah tu walaupun liriknya nang kaya itu, jadi istilahnya urang bahari kenapa sidin pasti menyimbulkan banyu. Banyu, banyak kan sidin banyu kan? Nggih, sungai, nggih. Sungai itu, banyak sungai karena di sidin bahari itu banyak banyu daripada daratan. Iya, iya. Orang kita itu bahari, jadi kehidupan banyu tu sidin lekat banar. Nggih. Peradaban lah. Peradaban itu lekat banar sidin di situ. Inggih, banyak sidin bekisah tentang banyu-banyu, lagu-lagu nang di banyu lah intinya, ya kalo. Nah, Pak, pian kan sebagai orang yang mendampingi sidin nih, ya, yang tahu proses sidin meulah musik dan lain-lain. Kayapa pian melihat perkembangan musik Banjar saat ini ni nah? Bagus sebenarnya, progresif. Progresif, bagus. Karena memang pada zamannya lain-lain. Zaman sidin lain, zaman itu lain. Ulun justru mengakui karena pencipta-pencipta lagu kaya Dino, Hairi Asa dan lain-lain. Ulun justru menghargai kaya Ibu Fatimah mencoba untuk membuat lagu. Ulun justru menghargai upaya beliau untuk mengekspresikan lagu Banjar melalui karya-karya sidin. Ya. Kita kada kawa istilahnya memang zamannya lain. Kada kawa pang disamakan lawan Abah Anang, lain. Tapi persoalannya satu, wadah kita nih, ni kita harus kita bandingkan. Memang faktanya memang kaitulah, tradisi atau apa kada tahu jua wadah kita. Ini terus terang aja untuk menghargai karya orang lain tu ngalih banar. Kalau apa, julung menilai nomor satu wadah kita nih. Menilai nomor satu, maksudnya tu kalau beda lawan culture di Jawa. Kenapa di Jawa tu lakas banar lagu seikung tu terkenal, lakas banar? Karena orang sejukungan nang seikung, kena ikung pulang ma-cover, seikung pulang, lalu terkenal lagu tu. Wadah kita ni mahargai ngalih banar. Inggih, inggih. Kalau menilai nomor satu kita ni. Mun di sini jangankan manaikakan, ya kalo, handak naik ja dijuhut sudah. Ulun kada melihat buruknya, kada pang, memang kaya itu tradisi kita atau apa. Nah, kayapa cara merubah? Kita kada kawa merubah pang pola kita, pola anu lah, pola budaya kita. Tapi kawa dirubah. Makanya ulun wahini ni justru melihat kekinian itu justru ulun bungkus ke hal-hal yang mungkin, oh, kanakan muda katuju. Makanya kalau ulun ada pertanyaan, kenapa pian ke Pandas jar? Karena Pandas itu ulun lihat karena inya pertama inya bisi referensi. Lawan pertama inya menjadikan lagu Banjar sebagai bagian dari performa inya. Ya, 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 ya. Jadi inya terus membawa lagu Banjar. Nggih, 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 nggih. Lagu Abah Anang kah, lagu siapa kah, lagu Pak Hasan kah, lagu siapa kah, dibawanya tetap. Jadi itu, oh iyalah. Dan inya di-welcome, orang banyak menyambut. Di Jawa jua banyak menyambut. Dan musiknya yang sederhana kaya itu nah. Iya, easy listening lah. Walaupun inya EDM, EDM itu kan musik yang digital itu, dan dimasukakan campur sedikit, mungkin zamannya kalau sudah nang kaya itu lah. Kada kawa kita membawa sarombongan umpamanya sagrup nang band sa 20 ikung masuk di panggung, kada kawa lagi wahini. Jadi ulun mengambil positifnya aja, kenapa itu ada beberapa unsur insting jua pang ulun lihat, oh kaini, seandainya Abah Anang hidup pun mungkin beliau welcome. Sampai kami partner lawan Pandas tu. Tidak menutup kelainan yang lain lah, ulun kada terlalu istilahnya terlalu kental dengan Pandas. Yang lain umpamanya handak berkolaborasi silahkan. Nggih, silahkan. Ulun terbuka aja. Iya, iya, iya. Terbuka. Abah Anang milik semua. Iya, iya, iya. Bukan milik Pandas saja gitu. Nggih, nggih. Pandas, terserah, siap-siap aja kalau handak kolaborasi silahkan, kada apa-apa. Tapi kebetulan yang selama ini yang masih kami konsisten Pandas masih jadi partner ulun gitu nah, ulun beri izin istimewa. Karena kita saling take and give, saling menguntungkan gitu nah. Nggih, bujur, bujur. Siapa nang maangkat lagu Banjar lagi kada inya, kaitu nah maksud ulun tuh, biar eksis. Anu dengan kemasan musik nang pada zamannya lah ya lah, zamannya, bujur. Inggih, silakan. Itu pang menjadi pertanyaan ulun. Inggih. Welcome aja intinya lah kalau ada kawan-kawan yang handak bekerja sama, berkolaborasi dengan lagu Pa Anang Ardiansyah, sidin welcome aja asal tadi bapadah. Bapadah, baizin supaya etika tu tetap terjaga, ya kalo nah. Karena nih anu baikungan masih hidup. Kawa ampun urang kita lain nang kaya nang menjatuh nang rambutan alas di pinggir jalan. Kembali ulun ke pertanyaan pian tadi, ke tantangannya, bahwa ke tantangannya itu Abah Anang aja waktu sidin masih hidup sidin banyak kolaborasi. Sidin beolah El Batorana. Iya, iya. El Batorana itu musik akustik. Waktu sidin rancak ke Maramin. Waktu Maramin Hotel, masih ingat lah, Maramin Hotel tu wahini zaman di sebelah, sebarangnya Hotel A. Nggih, nggih, nggih. Itu Maramin ngarannya bahari itu. Mentari. Nah, Mentari, nggih. Mentari wahini itu hotel ngarannya bahari Hotel Maramin. Hotel Maramin. Sidin bahari ada di lantai dua kan, lantai tiga, sidin rancak main di situ. Nggih. Takumpul bubuhannya. Lalu sidin beolah musik nang kaya sidin anu, sidin nang kaya akustik, nang kaya Rindang Banua aja sidin beolah. Sampat tuh. Iya, iya, iya. Jadi musiknya tuh sampat melihat oh kayak apa Rindang Banua bahari lah sidin. Sampat sidin kolaborasi, sampat tiga round, sampat Elba Torana, sampat sidin sampai beulah kayak itu. Vokalisnya sampat ini bagi suara dan lain kayak zaman-zaman dulu. Oh, iya. Iya, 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 iya. Sampat di apalah ada klipingnya tuh sampai Elba Torana sebuah lah itu sampai sidin mangkat dan sidin kada sorangan. Iya, iya, iya. Sampai sidin solo karir dan lain-lain. Sidin solo karir lu nggak ada nama lainnya sidin, lagu jazz, lagu jazz dimakan sidin, lagu samba dimakan sidin. Bujur, bujur, bujur. Jadi artinya apalagi untuk yang musik industri lah itu memang harus mengikuti perkembangan ya kalo. Jadi mungkin kayak itu jawab Pak Anang tuh kan. Iya. Kayak itu jawab artinya sidin kada menutup diri lah, kemudian kada maju ampun. Sorang aja ya kalo, nang mana lagi populer ya jar pian jazz apa segala macam lah. Kawa aja sidin berataan sampai orang bingung, orang Jakarta bingung, sidin main lagu jazz mau, sidin berataan bisa nih, sidin bisa apa bisa. Nggih, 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 ya itu. Nah, untuk meulah musik tuh apa sidin nih instrumen apa aja yang dipakai sidin biasanya, Pak? Sidin tuh menguasai alat gitar. Gitar lah, nggih. Sidin gitaris, sidin gitaris. Kalau keyboard tuh hanyar-hanyar sidin belajar. Iya, iya, iya. Sidin nukar keyboard halus, lawan itu ada langsung ke rekaman berapa track tuh nah, berapa track sidin langsung merekam sidin di kamar tuh khusus di rumah di Banjar Indah sini. Nggih. Di berubah malam-malam sidin baru banu sidin. Lagu Amuntai itu sidin berataan tuh, lagu Lagu sidin berataan manu merekamnya. Mulai lagu Amuntai, lagu apa lagi dan lain-lain itu sidin beulah sorang. Nggih. Saking sidin itu melihat bahwa biaya produksi itu larang banar. Iya. Akhirnya sidin memutuskan, di sidin aku nukar alat khusus nah, aku aja nang beulah sorangan. Merekam sorang. Merekam sorangan, memasukkan instrumen sorangan, menempel sorangan. Nggih, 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 nggih. Jadinya nah itu tempel-tempelnya kasar jadinya. Iya, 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 iya. Ada bemixing lagi. Iya. Karena sidin saking bepadanya larang pang sebuah produksi bahari. Weh, ini murah banar. Iya, iya. Kawa sebiji laptop aja lah kalo. Jaka sidin wahini kira-kira berapa lagu kan dapat sidin tuh kira-kira. Bujur, bujur. Lawan anu lah, model itu sudah tekad pala intinya kuat lah orang lah. Kalau dengan apa sederhana lah, tekad sederhana. dan sidin tuh. Peralatan sederhana ya kalo, seadanya lah intinya. Tapi bilanya sidin handak harus jadi, jadi itu pang. Itu, jadi. Jadi itu pang sidin tuh. Jadi itu pang, itu pang. Jadi anunya apa ngarannya, tekad sidin tuh nah. Iya, bujur. Lawan sidin kada tahu di orang, di sidin kada apa nih pang nah. Karya aku di sidin. Biar aja aku biasa orang kada apa aja di sidin. Ada nang pengusaha Pak Karli kadang membantu jua ini, jadi sidin aku mah membantu ini karena memang sudah kenal lawan sidin kan. Ah, silakan di sidin mau membantu. Nggih, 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 nggih. Ya itu pang perjalanan sidin tuh hari itu, mandiri sidin manu. Kada mahadang urang pala intinya ya kalo. Sidin kada mahadang urang, dikumpulkan sidin, ini ada lagu di sidin, ayo kita naik, naik kepada kita. Iya, iya. Ada juga nang istilahnya pesan sidin terakhir itu. Nggih. Di sidin tuh sampai sidin dapat penghargaan dari dulu tuh kan Pak Rosehan waktu Pak Rudy Ariffin masih jadi gubernur. Nggih. Sidin sampai kada kawa bepandir, di sidin aku di kasaurangan di sidin. Kalau seandainya Pak Rudy Ariffin sampai hadir waktu itu. Terima kasih Pak Rudy Ariffin, Pak Rosehan. Nggih. Sampai memberi penghargaan lo sidin. Sidin sampai basujud sidin di panggung tuh, ada sampai menangis sidin. Nggih, nggih. Di sidin munnya ada nang kayak ini di sidin ditarusakan. Iya. Aku ni udah mulai bahari mau sudah terbiasa kada berharap lawan siapa-siapa. Nggih, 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 nggih. Istilahnya seandainya ini pun jadi penghargaan, terima kasih banar di sidin. Iya, iya. Apa sih nyambat? Nyanyiakan lagu Banjar di mana-mana aja sidin. Iya, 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 iya. Nyanyiakan lagu Banjar di mana-mana. Miliki lagu Banjar tuh gasan bubuhan pian. Bujur, ya. Tapi ketika ada instrumen itu di bandara ini kadang-kadang lagu-lagu nang Banjar. Bujur. Bujur, bujur, bujur. Nah, dengan, nggih. kalau pian ngajak bandara kalau maksud ulun tuh sebuting untuk buka aja. Maksudnya kalau bandara tuh ada sikap baik, itu gate kita di awal tuh orang ini, ulun sebuting aja nih nah lah kejadian tuh orang bubuhan Malang. Bubuhan Malang itu ada acara pariwisata se-Indonesia. Ya tergabung di situ. Datang ke Malang, datang ke Banjar. Nggih. Untungnya bubuhan kita main panting lagu Paris Barantai. Iya. Main bubuhannya, beigal bubuhannya di situ. Nggih. Nang tahu Paris Barantai. Judulnya Kota Baru aja nya. Kota Baru penyanyinya. Nah itu menelpon kawan di Museum Musik Indonesia, ada kawan rupanya kan nama ngaran ulun apa telepon ulun dari situ dihubunginya ai. Oke. Pak Rizwan ini, ini, oke. Bisa bertemu, Pak, wawancara. Iya. Loh, dari mana? Saya dari Malang, saya ketemu ini di video call-nya video. Saya tersalut dengan ini jar, dengan Paris Barantai di muka ini, ini lagu saya masih kecil jar. Justru orang luar nang merasa merasai, Iya, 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 iya. Merasa menghargai dengan menghargai itu. Menghargai ya, julun tahajud. Akhirnya kita wawancara di hotel. Nggih, nggih. Wawancara, ulun bujuk buku ini, ulun, umai, inya ketuju banar. Ini mana ulun terima kasih banyak, Pak, ini. Nggih, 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 nggih. Rupanya buku ini yang jadi bukti bahwa ulun kada ada bisa apa-apa kan. Nggih. Ini buku ini yang jadi yang bisa berbicara, jar ulun. Iya, iya, bujur, bujur, bujur. Jadi alhamdulillah pang lah, jadi terima kasih Pak Ibnu Sina jua. Pak Ibnu Sina sudah membantu. Ternyata amal jariah gasan pian. Mudah-mudahan buku ini nanti mudahan bisa kita revisi lagi lewat kesultanan mungkin. Oke, bisa kita akan mengusulkan. Kita kesultanan lawan Pak Khairul Saleh. Apa gelar beliau dia, Pak? Sultan Haji Khairul Saleh. Sultan Haji Khairul Saleh, dengan hormat ulun terima kasih pian sudah, kru pian sudah mengundang ulun. Mudah-mudahan pian sehat, mudah-mudahan pian panjang umur. Nah, mungkin dengan kesultanan ini mungkin meraut kembali walaupun Abah Anang kada lagi. Ya. Mudah-mudahan ulun kawa meneruskan amanah sidin. Nggih. Amin, amin, amin. Kesultanan. Kira-kira itu, Pak. Nggih. Pak. Karena insya Allah nih abadi kah jar urang, karya sidin abadi, Bah, abadi. Yang dikenang sepanjang Bujur. Zaman. Sekali lagi ulun sampaiakan bagi bagian pian nih handak beisian buku Abah Raja ai, kena bisa menghubungi ke nomor nang ada di bawah ini nah, sekali lagi, nggih. Karena nih urang Banjar yang ketuju lagu Banjar ini wajib bener memiliki ini. Ya, karena biografi sidin mulai lagi halus, mulai kisah sidin yang lagu di Hunjuran Mahakam tadi, ya. Sampai sidin menerima penghargaan dan lain-lain ada berataan di sini. Iya, bujur. Foto, komplit. Foto-foto sidin juga. Foto-foto sidin bahari. Siapa tahu ini memang menjadi nang sosok inspiratif lah ya. Atau ada tertular gitu nang ide-ide brilian kaya sidin kan, menulis ya kalo. Iya. Mungkin ada hubungannya lawan penganugerahan sidin sebagai apa, ulun nggak ingat tuh apa ngaran sidin tuh, sebagai apa gitu nah, panjang banar. Iya. Sebagai termasuk Pak Ajim, termasuk Pak Bahtiar dapat lah. Nah, Datu Astaprana Hikmadiraja, inggih. Ya, ya, ya. Itu ulun ditakuni sempat kada tahu ulun, ah siapa ulun ini. Oh ya sudah. Jar ulun kayak ini, mungkin inilah Allah membukakan jalan. Allah membuktikan bahwa sidin ini orang baik. Nggih, nggih, nggih. Sampai sidin meninggal aja sidin masih meninggalkan sesuatu nang masih, ya. Iya, iya, iya. Ini membuktikan bahwa sidin ini orang baik. Yang pertama itu, yang kedua maksud ulun tuh, terima kasih lagi kepada Sultan Haji Khairul Saleh. Mungkin dengan ini kita jalannya ada, mungkin ada event nanti kesultanan, mungkin adalah karya sidin yang mungkin bisa kita garap sama-sama mengangkat lagi kesultanan ini ya. Biar aktif melalui, nah makanya juga ada hubungan lawan anugerah dari itu, sidin sudah bagian dari kesultanan. Kesultanan Banjar. Ya, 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 ya. Jadi istilahnya sultan aja mengakui sidin gitu nah. Ya. Ya, ya. Artinya mudah-mudahan diiringi oleh pemerintahan yang ada nih, ya, Pak Muhyiddin lawan Pak Hasnur, mungkin ulun sekadar aja pang, mungkin kita bisa angkat satu, ada event yang besar, di situ ada kesultanan segala. Ya. Jadi kita angkat bahwa Banjar ini punya identitas. Ya, bujur, bujur. Kalimantan Selatan punya identitas. Jangan sampai diambil urang. Bujur. Bujur. Diambil urang kena hanyar abut, ya Allah. Waktu kada, belum diambil kada dijaga baik-baik kan. Bujur. Bujur itu. Ya. Nggih. Sekali lagi kami berterima kasih lawan Pak Rizwan sudah meluangkan waktu ke sini, berbagi hal-hal yang positif dengan generasi muda tentang kayapa konsistennya Pak Abah Anang Ardiansyah dalam berkarya sampai, bujur. Menjadi seorang maestro, ya Allah. Jadi, adakah yang disampaikan? Jadi ya itulah intinya, mungkin ada hal-hal lah dari cerita beliau, hal-hal yang kawa diteladani lah dari sidin untuk apa nih, untuk suatu penciptaan karya apa segala macam, itu artinya kada gampang jua ya kalo, Pak. Konsisten, habis itu kada apa tadi, kada mengharap urang ya kalo, apa segala macam, nah jadinya gawi, gawi, gawi dahulu, kena penghargaan dan pengakuan itu kan munculnya belakangan. Kalau memang bagus pasti bagus sudah. Iya. Iya. Ya itu pang. Sidin kada berharap jua pang sesuatu itu dapat. Di sini aku nih bakarya aja di sini. Iya, bujur. Bujur, bujur, bujur. Ya mungkin itu dulu lah. Kena kita sambung pulang. Iya. Terima kasih sudah menonton. Nanti Pak Rizwan akan kami beri merchandise lah yang disponsori oleh Sweet Eight. Alhamdulillah. Kaos Kesultanan Banjar. Ya. Jangan kada ingat, tonton tarus, like, subscribe, supaya apa, Bon? Supaya kami ini makin bersemangat lah, ya. Apa namanya, mendatangkan narasumber, habis itu memberikan yang apa, edukatif lah intinya, ya, informasi-informasi tentang apa sih yang terjadi di Banua dan siapa-siapa tokoh pelakunya apa segala macam. Insya Allah nanti kita datangkan ya lah. Siap. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.